बोले। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मैं आप मन के दीपिया यादव, मोर चैनल में आप मन के बहुत बहुत स्वागत हे। त संगवारी हो, आज मैं आगे हँव आप मन के बीच एक नया व्लॉग वीडियो के साथ। तो चलो फिर करथन मोर व्लॉग वीडियो के शुरुआत। और बहुत दिन बाद अपन व्लॉगिंग के स्टार्टिंग करत हँव संगवारी हो मैं हा। और आज हरे हरेली तिहार, हमर छत्तीसगढ़ के पहली तिहार, आज से तिहार के शुरुआत हो जाथे संगवारी हो। तो आज हरेली तिहार के आप जम्मो संगवारी मन ला मोर अउ मोर परिवार के तरफ से गाड़ा गाड़ा बधाई हो संगवारी हो। त अभी मेहा नहा के हो चुके हवँव रेडी। त अभी जाहूँ मेहा चीला बनाए बर, ओकर बाद करबो हमन पूजा पाठ। और ये सब भी नहा ले हे, देखो ये दे। और आप मन के भैया जी अभी नहीं नहाए हे संगवारी हो। हाँ, बोल। रिमोट। रिमोट, मैं नहीं पता मोला, कल मैं टीवी नहीं देखे हँव, रात को दादा देखत रहिस हे। तो संगवारी हो, चलो चलथन किचन में, काबर कि अभी बनाना हे चीला रोटी पूजा बर। तो चलो फिर बने रहो व्लॉग में कंटिन्यू। तो संगवारी हो, मैं आ चुके हँव किचन में। ये देखो, तैयार हो चुके हे मिल्ट, गेहूँ और गुड़ के। तो अभी बनाबो हमन चीला। त संगवारी हो, अभी मैं बनात हँव चीला के रोटी, और हमर यहाँ सिर्फ चीला के रोटी ही बनाथन संगवारी हो। और आप मन हा का का रोटी बनात हव, तेला कमेंट्स करके बताहू। कई झन घर तो बहुत सारा पकवान बनथे आज के दिन, और बनाना भी चाहिए त्यौहार के दिन संगवारी हो, लेकिन हमर यहाँ चीला बस बनाथन पूजा करे बर हमन हा। संगवारी हो, हरेली तिहार के दिन ना बच्चा मन गेड़ी बना के, गेड़ी में चढ़ के ऐसी चलथे। तो ये सब चीज़ अब गांव में ही देखे बर मिलथे संगवारी हो, ओती शहर में तो देखे बर नहीं मिले। तो शहर इलाका में ना संगवारी हो, त्यौहार के कुछ मतलब रौनके नहीं लगे। जितना रौनक रहिथे ना, सब गांव में ही रहिथे। गांव अगर शहर में बदल जाथे ना, तो त्यौहार के मज़ा ही खतम हो जाथे। तो आप मन साइड कैसे मनाहव त्यौहार ला, कमेंट्स करके बताहू। पूजा करबे का? तो कर ना दा। पूजा करके ना नारियल उरियल ला फोड़। दिखा, मैं हूँ, ताक दिखा, ताक दिखा। दा। त संगवारी हो, हमर घर अभी हरेली के पूजा के तैयारी चलत हेवय। ए का हरे संग, ए हे री सब बता, ए का हरे? कुदारी। रापा बोलथे रे एला, रापा। एला कुदारी, ए ह साबर, सब ला धो के रख ले हे पापा ह, त अभी पूजा करबो संगवारी हमन। तो चलो, चीला मन ला लाथन। अरे, एकर पूजा करबो, अभी धोआए हे। तें इही मेर खड़े रह, मैं चीला मन ला लेके आत हँव। तें खाबे चीला? कहाँ हे? काला खाबे? चीला बोलथे रिमटू, पूजा करथे एकर। तो ये हरे चीला संगवारी हो, एको ठन चीला नहीं टूटे हे, देखो सोग्गे सोग्गे बने सब। त संगवारी हो, एती हरेली पूजा के तैयारी चलत हेवय और एती ना संगवारी हो, साबर, रापा, ये सब चीज ला ना मुरमी माटी में रखे जाथे, लेकिन एती शायद नहीं मिलिस हेवय। पापा बहुत ढूंढिस हे तो नहीं लिस हे, तो ऐसी ही रख दे रहिस हेवय। गोबर पानी में लिपे रहिस हे, ओकर ला और रख दे रहे। तो चलो फिर पूजा पाठ करथन संगवारी हो, तो बने रहो व्लॉग में कंटिन्यू। जय भोले। पानी गिरत हे संगवारी हो, का करूँ यहाँ? ये देख, चलो। जय भोले। पानी चालू हो गे संगवारी हो, देखो। एक बार में फूटना चाहिए नारियल हा। अब एमा डालबे पानी मन ला। ये होए मोला छाता में लेगे बर आहे, देखो। तें लेगे बर आहस मोला? हैं? त अइसे कर ना ऊपर, तभे त आहूँ। संगवारी हो, पूजा पाठ होगे। हमन भीग गेन, पानी तको गिरत हे। हरेली तिहार के दिन पानी गिरना जरूरी रहिथे। चलो, अब भात बासी खाबो, भूख लागत हे। काला? त संगवारी हो, अभी बजत हे, शाम को 4 बजत हेवय और ना एती हवय फ्रूट एप्पल और ये हरे, ये सेब हरे, ये संतरा हरे, अउ ये का चीज हरे, तेला बताहू आप मन हा कमेंट्स करके। एक हार्डली से एक ठन ला, दो ठो लाय रहिस ना कि तीन ठन लाय रहिस? दो ठो। त संगवारी हो, आज के वीडियो ला बस यहीं तक रखथन। छोटे मोटे वीडियो आप मन ला कइसे लगिस हे, तेला कमेंट्स करके जरूर बताहू संगवारी हो। और वीडियो अच्छा लगिस होही त लाइक, कमेंट, सब्सक्राइब, शेयर करे बर झन भुलाहू संगवारी हो। त आज के लिए बस इतना ही। तो आज के लिए जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो।